ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܕܡܢܕܪܫ ܥܡܘܟܘܢ ܝܘܚ ܓܘ ܚܘܪܙܢ ܥܝܕܝܐ ܕܐܘܪܚܐ ܕܒܗܪܐ، ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܬܘܟܘܢ ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܕܡܦܪܣܢܘܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ. ܚܒܝܒ̈ܢ، ܓܘ ܚܠܩܬܢ ܕܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܩܬܘܟܘܢ ܒܘܬ ܬܫܥܝܬܐ ܕܡܫܟܚܬܐ ܕܩܝܣܐ ܕܨܠܝܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܬܫܥܝܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܡܫܟܚܬܐ ܕܩܝܣܐ ܕܨܠܝܒܐ ܩܕܝܫܐ ܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܟܕ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܒܦܠܚܐ ܝܗܘܐ ܘܒܥܒܕܐ ܝܗܘܐ، ܗܘܝܡܢܐ ܒܝܗ ܦܪܘܛܘܢܝܩܐ ܒܟܬܐ ܕܩܠܘܕܝܘܣ ܩܝܣܪ، ܘܟܦܪܗ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܕܐܒܗ̈ܘܗ، ܘܗܘܡܢܗ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܒܣܡܠܗ ܕܐܙܠ ܠܐܘܪܫܠܡ، ܩܕ ܚܙܝܐ ܠܕܘܟܢ̈ܐ ܕܓܘܝܗܝ ܡܘܟܪܙ ܠܗ ܡܪܢ، ܘܥܒܕ ܠܗ ܢܝܫܢܩ̈ܐ ܘܥܓܝܒܘܝܬ̈ܐ. ܘܒܚܦܝܛܘܬܐ ܥܒܝܕ ܠܗ ܣܦܪ ܠܐܘܪܫܠܡ، ܘܥܡܗ ܬܪܝ ܒܢܘܢ̈ܗ ܘܚܕܐ ܒܪܬܗ ܒܬܘܠܬܐ. ܦܪܘܛܘܢܝܩܐ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ ܒܬܦܩܐ ܝܠܗ ܒܡܪܝ ܝܥܩܘܒ ܒܪܘܢܐ ܕܚܠܦܝ، ܐܦܣܩܘܦܐ ܘܦܩܘܕܐ ܕܓܘ ܡܕܝܢܬܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܗܐ ܡܪܝ ܝܥܩܘܒ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ ܡܢ ܝܥܩܘܒ ܒܪܘܢܐ ܕܙܒܕܝ. ܘܝܥܩܘܒ ܒܪ ܚܠܦܝ ܩܒܘܠܐ ܝܠܗ ܟܠܝܠܐ ܕܣܗܕܘܬܐ ܒܫܢܬܐ ܕ62 ܠܡܪܢ. ܦܪܘܛܘܢܝܩܐ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܡܢܗ ܕܡܚܙܐ ܠܗ ܕܘܟܐ ܕܨܠܘܬܐ ܘܩܝܣܐ ܕܨܠܝܒܐ ܘܩܒܪܐ ܕܓܘܗ ܦܝܫܠܗ ܡܘܬܒܐ ܦܓܪܐ ܩܕܝܫܐ ܕܡܪܢ. ܐܡܪ ܐܠܗ ܡܪܝ ܝܥܩܘܒ: ܐܢܝ ܕܡܚܘܒܐ ܝܘܬ ܕܚܙܝܬ ܠܗܘܢ، ܬܚܘܬ ܐܝܕܐ ܝܢܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ. ܘܐܘܦ ܙܐ ܟܐ ܙܠܡܝ ܥܠܢ ܩܕ ܠܐ ܡܟܪܙܚ ܒܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܗܝܓܗ ܦܪܘܛܘܢܝܩܐ ܡܠܟܬܐ ܦܩܝܕ ܠܗ ܘܩܪܐ ܠܗ ܠܚܘܢܝܐ ܒܪܘܢܐ ܕܚܢܢ ܟܗܢܐ، ܘܓܕܠܝܐ ܒܪܘܢܐ ܕܩܝܦܐ، ܘܠܝܗܘܕܐ ܒܪܘܢܐ ܕܫܠܘܡ. ܘܛܠܒ ܠܗ ܡܢܝܗܝ ܕܡܟܡܠܝ ܠܒܥܘܬܗ، ܘܐܢ ܠܐ، ܒܬ ܡܟܠܝܐ ܠܗܘܢ ܡܢ ܠܡܟܡܘܠܐ ܬܫܡܫܬܝܗܝ. ܘܡܢ ܒܬܪ ܡܘܚܙܐ ܠܗܘܢ ܩܬܗ ܠܡܢܕܝ ܕܒܥܐ، ܥܒܝܪܗ ܠܩܒܪܐ ܕܡܪܢ، ܘܬܡܐ ܚܙܐ ܠܗ ܬܠܬܐ ܨܠܝܒ̈ܐ، ܚܕ ܕܡܪܢ، ܘܐܢܝ ܬܪܝ ܕܥܠܝܗܝ ܙܩܝܦ̈ܐ ܝܗܘܘ ܓܝܣ̈ܐ. ܘܟܕ ܥܒܝܪܗ ܒܪܬܐ ܕܡܠܟܬܐ ܥܡܗ ܠܩܒܪܐ، ܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܢܦܠܗ ܒܪܬܗ ܒܬܘܠܬܐ ܘܡܝܬܠܗ. ܝܡܗ ܡܠܟܬܐ ܒܪܟܠܗ ܓܘ ܩܒܪܐ ܘܡܨܘܠܐ ܠܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܝܐ ܡܫܝܚܐ ܕܝܗܒܠܗ ܓܢܗ ܠܡܘܬܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܟܠܝܗܝ ܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܘܦܝܫܠܗ ܙܩܝܦܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ، ܘܦܝܫܠܗ ܡܘܬܒܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܒܪܐ، ܘܐܝܟ ܐܠܗܐ ܡܚܐ ܠܟܠ، ܩܝܡܠܗ ܘܥܡܗ ܡܘܩܡܠܗ ܠܪܒܐ. ܘܩܕ ܠܐ ܫܡܥܝ ܚܢܦ̈ܐ ܘܝܗܘܕܝ̈ܐ ܘܚܕܝ ܘܐܡܪܝ: ܐܗܐ ܩܘܡ ܠܗ ܥܠܗ ܒܗܝ ܕܟܦܪܗ ܒܐܠܗ̈ܐ ܕܣܓܕܐ ܗܘܐ ܥܠܝܗܝ. ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܡܩܘܪܒܢܗ ܠܟܣܠܗ ܗܘ ܒܪܘܢܗ ܓܘܪܐ ܘܐܡܝܪܗ ܐܠܗ: ܝܐ ܝܡܝ، ܐܢܐ ܒܚܫܒܐ ܝܘܢ ܐܗܐ ܡܘܬܐ ܕܚܬܝ ܕܡܢ ܢܓܣܬܢ ܠܐ ܝܠܗ ܗܒܣ، ܐܠܐ ܢܝܫܢܩܐ ܝܠܗ ܡܥܓܒܢܐ، ܩܕ ܒܝܗ ܦܐܫ ܚܩܝܪܐ ܐܠܗܐ. ܡܠܟܬܐ ܟܕ ܫܡܝܥ ܠܗ ܠܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܒܪܘܢܗ، ܘܡܢ ܒܬܪ ܕܚܬܡ ܠܗ ܠܨܠܘܬܗ، ܓܘܪܒ ܠܗ ܠܐܢܝ ܬܪܝ ܨܠܝܒ̈ܐ ܩܕܡܝ̈ܐ، ܘܡܢܕܝ ܠܐ ܡܩܘܡ ܠܗ. ܘܗܝܓܗ ܐܝܡܢ ܕܡܘܬܒ ܠܗ ܗܘ ܨܠܝܒܐ ܕܬܠܬܐ ܥܠ ܫܠܕܐ ܕܒܪܬܗ، ܩܡ ܠܗ ܘܟܠܐ ܠܗ ܥܠ ܐܩܠܬ̈ܗ. ܡܠܟܬܐ ܫܩܠ ܠܗ ܠܗܘ ܙܩܝܦܐ ܘܝܗܒ ܠܗ ܩܐ ܡܪܝ ܝܥܩܘܒ ܩܕ ܦܐܫ ܢܛܝܪܐ ܒܐܝܩܪܐ ܓܘܪܐ. ܡܠܟܬܐ ܦܪܛܘܢܝܩܐ، ܒܬܪ ܕܒܕܝܪܐ ܝܠܗ ܠܡܕܝܢܬܐ ܪܗܘܡܐ، ܡܕܘܥܐ ܝܠܗ ܩܐ ܓܒܪܗ ܩܠܘܕܝܘܣ ܩܝܣܪ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܩܘܡ ܠܗ، ܘܕܐܟܝ ܡܝܬ ܠܗ ܒܪܬܗ ܘܚܝܐ ܠܗ ܒܚܝܠܐ ܕܨܠܝܒܐ. ܗܝܓܗ ܩܠܘܕܝܘܣ ܩܝܣܪ ܟܕ ܫܡܝܥ ܠܗ ܠܐܢܐ، ܦܘܠܛ ܠܗ ܘܛܪܕ ܠܗ ܠܟܠܝܗܝ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܡܢ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܪܗܘܡܐ. ܒܬܪ ܚܕܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܒܩܝܡܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ ܚܕ ܡܠܟܐ ܐܚܪܢܐ ܫܡܗ ܛܪܝܢܘܣ، ܘܐܗܐ ܪܒܐ ܚܢܦܐ ܝܗܘܐ، ܘܒܓܢܝܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܠܓܒܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ. ܐܗܐ ܡܠܟܐ ܒܦܩܕܐ ܝܠܗ ܕܟܠ ܕܡܟܪܙ ܘܗܡܢ ܒܝܫܘܥ ܒܬ ܩܒܠ ܬܡܒܐ. ܘܟܕ ܫܡܥ ܠܗܘܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܠܐܗܐ ܦܘܩܕܢܐ ܕܝܠܗ ܕܪܩܘܒܠ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܚܫܒ ܠܗܘܢ ܕܡܢ ܫܡܝܐ ܦܝܫ ܠܗ ܡܫܘܕܪܐ ܩܬܝܗܝ ܐܗܐ ܡܠܟܐ. ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܠܡܚܪܘܦܐ ܟܟܝ̈ܗܝ ܠܕܪܩܘܒܠ ܕܟܪ̈ܣܛܝܢܐ. ܘܒܗܘ ܙܒܢܐ ܫܡܥܘܢ ܒܪܘܢܐ ܕܩܠܝܘܦܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܝܗܘܐ ܕܐܘܪܫܠܡ. ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܚܫ ܠܗܘܢ ܠܟܣܠܗ ܘܫܩܠ ܠܗܘܢ ܡܢܗ ܠܨܠܝܒܐ ܕܦܪܘܩܐ ܕܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܝܗܒܐ ܐܠܗ ܡܢ ܡܪܝ ܝܥܩܘܒ ܠܢܛܪܐ. ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܪܐܝ ܥܡ ܐܘܕܠܐ ܘܛܘܡܪ ܠܗܘܢ ܕܠܐ ܣܓܕܝ ܥܠܗ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ. ܘܐܗܐ ܨܠܝܒܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܛܘܡܪܐ ܗܠ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܫܟܚܐ ܒܓܗܐ ܕܬܪܬܝ ܒܝܕ ܡܠܟܬܐ ܗܠܝܢܐ. ܘܐܗܐ ܬܫܥܝܬܐ ܕܐܗܐ ܡܫܟܚܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܡܟܬܒܢܐ ܕܙܒܢܐ ܝܘܣܝܦܝܘܣ، ܝܘܣܝܦܝܘܣ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܫܟܪܐ ܝܠܗ ܕܡܘܡܟܢ ܕܚܕܟܡܐ ܠܐ ܩܒܠܝ ܠܗ ܠܐܗܐ ܬܫܥܝܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܡܫܟܚܬܐ ܕܨܠܝܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܓܫܩܚ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܛܟܣܐ ܕܟܗܢ̈ܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܛܟܣܐ ܕܚܘܕܬ ܚܡܝܪܐ ܩܕܝܫܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܛܟܣܐ ܕܚܘܕܬ ܚܡܝܪܐ ܩܕܝܫܐ، ܓܘ ܦܬܐ ܕܩܦܕ، ܝܥܢܝ ܦܬܐ ܕ184، ܥܘܢܝܬܐ ܕܐܒܪܟ ܠܡܪܝܐ ܒܟܠ ܙܒܢ، ܓܘ ܛܟܣܐ ܕܚܘܕܬ ܚܡܝܪܐ ܩܕܝܫܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܡܢ ܓܪܓܘ: ܘܫܟܚ̈ܬܐ ܬܪܬܝܗܝܢ ܕܨܠܝܒܐ ܘܢܘܪܐ. ܐܘܦ ܚܙܐ ܠܝ ܟܬܒܐ ܕܟܪܘܢܘܩܝܘܢ ܙܥܘܪܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܠܩܫܝܫܐ ܥܡܢܘܐܝܠ ܪܝܗܢܐ ܝܘܣܦ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܫܝܟܓܘ ܫܢܬܐ ܕ1990، ܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܟܢܕܐ. ܓܘ ܦܬܐ ܕ74 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܟܬܘܒܐ: ܐܝܠܘܠ ܕ13 ܒܝܗ ܥܐܕܐ ܝܠܗ ܕܫܟܚܬܐ ܬܪܝܢܝܬܐ ܕܨܠܝܒܐ ܣܓܝܕܐ ܕܡܪܢ ܒܝܕ ܗܠܝܢܐ ܡܠܟܬܐ. ܒܣ ܡܢ ܕܐܗܐ ܒܝܠܦܐ ܝܘܚ ܒܘܬ ܫܪܪܐ ܕܐܗܐ ܬܫܥܝܬܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܘܕܟܪܬܐ ܓܘ ܫܪܒܐ ܕܣܗܕ̈ܐ، ܕܘܒܩܐ ܩܕܡܝܐ، ܦܬܐ 326. ܘܓܘ ܟܬܒܐ ܕروعة الأعياد، ܒܝܕ ܟܬܘܒܐ ܡܢܚܐ ܩܫܝܫܐ منصور المخلصي، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܛܒܝܥܐ ܓܘ ܒܓܕܕ ܫܢܬܐ ܕ1984، ܓܘ ܦܬܐ 297، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ: قصة يعود أصلها إلى الرها من القرن الخامس، وتظهر في كتاب سرياني يسمى تعليم أدي، تقول إنه بعد صعود ربنا يسوع المسيح، وفي أيام حكم الإمبراطور طيباريوس سنة 14 إلى 37، أتت الملكة بروطونيقة زوجة قلوديوس. ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܡܠܦܢܘܬܐ ܕܡܪܝ ܐܕܝ ܫܠܝܚܐ، ܛܒܝܥܐ ܓܘ ܟܠܝܦܘܪܢܝܐ، ܫܢܬܐ ܕ1991، ܒܝܕ ܩܫܝܫܐ ܫܡܘܐܝܠ ܕܢܚܐ، ܓܘ ܦܬܐ ܕ21، ܓܘ ܩܨܬ ܕܡܫܟܚܬܐ ܕܨܠܝܒܐ ܕܡܪܢ، ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܬܪܬܝ ܡܫܟܚܝܬ̈ܐ ܕܨܠܝܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܦܪ̈ܓܢܢ ܚܒܝ̈ܒܐ، ܐܕܝܐ ܥܡ ܬܫܥܝܬܐ ܬܪܝܢܝܬܐ ܕܡܫܟܚܬܐ ܕܩܝܣܐ ܕܨܠܝܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܒܫܢܬܐ ܕ7 ܡܢ ܡܠܟܘܬܐ ܕܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ ܡܠܟܐ ܙܟܝܐ، ܘܒܝܪܚܐ ܕܟܢܘܢ ܐܚܪܝܐ، ܓܡܝܥ ܠܗܘܢ ܚܝܠܘ̈ܬܐ ܓܘܪ̈ܐ ܕܒܪܒܪ̈ܝܐ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܢܗܪܐ ܕܫܡܗ ܕܘܢܝܒܘܣ، ܘܒܥܝ ܗܘܘ ܠܥܒܪܐ ܘܠܡܚܪܘܒܐ ܟܠܝܗܝ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܗܠ ܡܕܢܚܐ. ܟܕ ܡܠܟܐ ܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ ܫܡܝܥ ܠܗ ܕܚܝܠܘ̈ܬܐ ܕܒܪܒܪ̈ܝܐ ܓܡܝܥܐ ܝܢܐ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܢܗܪܐ ܕܕܘܢܝܒܘܣ، ܐܘܦ ܗܘ ܓܡܝܥ ܠܗ ܠܚܝܠܘ̈ܬܐ ܠܦܠܫܐ ܕܠܩܘܒܠ ܕܒܪܒܪ̈ܝܐ ܩܕ ܠܐ ܥܒܪܝ ܠܝܡܐ. ܚܝܠܘ̈ܬܐ ܕܒܪܒܪ̈ܝܐ ܒܘܫ ܪܒܐ ܝܗܘܘ ܡܢ ܚܝܠܘ̈ܬܐ ܕܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ، ܘܟܕ ܚܙܐ ܠܗ ܕܡܢܝܢܝܗܝ ܒܘܫ ܪܒܐ ܝܠܗ، ܥܒܝܪܗ ܓܘ ܚܫܐ ܘܥܝܩܘܬܐ، ܘܫܘܪܐ ܠܗ ܡܬܚܡܘܢܐ ܕܐܟܝ ܒܬ ܓܠܒ ܠܚܝܠܘ̈ܬܗ. ܟܕ ܒܠܝܠܐ ܕܡܝܟܐ ܝܗܘܐ ܘܡܬܚܡܘܢܐ، ܚܙܐ ܠܗ ܚܙܘܐ ܡܥܓܒܢܐ. ܚܙܐ ܠܗ ܡܠܐܟܐ ܕܒܝܩܐ ܠܨܠܝܒܐ ܩܕܝܫܐ ܒܐܝܕܗ، ܘܒܗܪܘܢܐ ܠܟܠܗ ܒܪܝܬܐ، ܘܥܠܗ ܟܬܝܒܝ̈ܬܐ ܒܠܫܢܐ ܕܝܘܢܝ̈ܐ، ܒܐܡܪܐ: ܒܐܗܐ ܢܝܫܢܩܐ ܒܬ ܓܠܒܬ. ܟܕ ܚܙܐ ܠܗ ܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ ܠܐܗܐ ܚܙܘܐ ܡܥܓܒܢܐ، ܙܕܥ ܠܗ ܘܐܡܝܪܗ ܩܐ ܓܢܗ: ܝܐ ܪܒ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܚܙܘܐ ܡܥܓܒܢܐ ܕܦܝܫܠܗ ܚܙܝܐ ܐܠܝ؟ ܩܪܐ ܠܗ ܠܟܠܝܗܝ ܓܘܪ̈ܢܐ ܕܩܨܪܗ، ܘܗܘܩܝ ܠܗ ܐܠܝܗܝ ܠܐܗܐ ܚܙܘܐ، ܘܐܢܝ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܙܕܥ ܠܗܘܢ، ܘܛܠܒ ܠܗܘܢ ܡܢܗ ܕܥܒܕ ܐܝܟ ܕܘܡܝܐ ܕܐܗܐ ܢܝܫܢܩܐ، ܝܥܢܝ ܨܠܝܒܐ، ܘܐܙܠ ܠܩܡܘܗܝ ܠܦܠܫܐ ܕܠܩܘܒܠ ܕܒܪܒܪ̈ܝܐ. ܘܟܕ ܥܒܝܪܗ ܠܦܠܫܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܗܐ ܢܝܫܢܩܐ، ܕܝܗܘܐ ܢܝܫܢܩܐ ܕܨܠܝܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܫܡܛ ܠܗ ܠܚܝܠܐ ܕܒܪܒܪ̈ܝܐ، ܘܠܐ ܡܨܐ ܠܗܘܢ ܠܟܠܝܐ ܠܒܪܩܘܒܠܗ، ܘܕܥܪܗ ܠܡܕܝܢܬܐ ܕܪܗܘܡܐ ܒܓܠܝܒܘܬܐ ܓܘܪܬܐ، ܘܥܡܗ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܡܢ ܝܚܣܝܪ̈ܐ ܕܒܪܒܪ̈ܝܐ. ܒܬܪ ܚܕܟܡܐ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܓܘܡܥ ܠܗ ܡܠܟܐ ܠܟܠܝܗܝ ܟܘܡܪ̈ܐ ܕܐܠܗ̈ܐ، ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܐܠܝܗܝ ܗܘ ܢܝܫܢܩܐ ܕܦܝܫܠܗ ܚܙܝܐ ܐܠܗ. ܘܐܡܝܪܗ ܐܠܝܗܝ: ܐܗܐ ܢܝܫܢܩܐ ܡܢ ܐܝܢܝ ܐܠܗܐ ܝܠܗ؟ ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܓܘܘܒ ܠܗܘܢ ܐܡܝܪܗܘܢ ܐܠܗ: ܐܗܐ ܢܝܫܢܩܐ ܝܠܗ ܕܐܠܗ̈ܐ ܐܪ̈ܥܢܝܐ، ܕܐܚܢܢ ܟܐ ܣܓܕܚ ܥܠܝܗܝ. ܐܡܪܝ ܐܠܗ: ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܕܐܠܗ̈ܐ ܐܪ̈ܥܢܝܐ ܕܐܚܢܢ ܟܐ ܣܓܕܚ ܥܠܝܗܝ، ܐܠܐ ܢܝܫܢܩܐ ܝܠܗ ܕܐܠܗܐ ܕܓܘ ܫܡܝܐ. ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܒܚܝܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܪܗܘܡܐ. ܩܘܪܒܢ ܠܗܘܢ ܟܣ ܡܠܟܐ ܘܐܡܝܪܗܘܢ ܐܠܗ: ܝܐ ܡܠܟܐ، ܐܗܐ ܢܝܫܢܩܐ ܕܦܝܫܠܗ ܚܙܝܐ ܐܠܘܟ ܡܢ ܫܡܝܐ ܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܚܝܐ. ܗܘ ܕܨܠܐ ܠܗ ܡܢ ܫܡܝܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܦܘܪܩܢܢ ܘܩܘܒܠ ܠܗ ܠܡܘܬܐ ܥܠ ܕܐܗܐ ܨܠܝܒܐ، ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܡܕܥܪ ܗܘܐ ܠܢ ܠܟܣ ܒܒܐ ܫܡܝܢܝܐ. ܟܕ ܫܡܥ ܠܗ ܡܠܟܐ ܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ ܠܐܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ، ܫܘܕܪܗ ܒܬܪ ܐܘܣܝܘܣ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܪܗܘܡܐ، ܘܡܢܗ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܠܦ ܠܗ ܒܘܬ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܘܗܘܡܢ ܠܗ ܘܩܘܒܠ ܠܗ ܠܡܥܡܘܕܝܬܐ ܥܡ ܝܡܗ ܗܠܝܢܐ ܘܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܐ ܒܫܢܬܐ ܕ312 ܠܡܪܢ. ܗܝܓܗ ܡܠܟܐ ܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ ܩܪܐ ܠܗ ܠܝܡܗ ܗܠܝܢܐ ܘܫܘܕܪܐ ܠܗ ܠܐܪܥܐ ܕܝܗܘܕ، ܘܥܡܗ ܡܪܝ ܐܘܣܝܘܣ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܪܗܘܡܐ، ܥܡ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܥܡ ܚܕ ܚܝܠܐ ܓܘܪܐ ܕܚܝܠܘ̈ܬܐ. ܡܠܟܐ ܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ ܦܩܝܕ ܠܗ ܠܝܡܗ ܕܒܟܠ ܚܡܚܘܪܘܬܐ ܛܥܝܐ ܒܬܪ ܨܠܝܒܐ ܩܕܝܫܐ ܕܒܝܗ ܗܘܐ ܠܗ ܦܘܪܩܢܐ ܩܐ ܟܠܗ ܓܢܣܐ ܕܒܢܝ̈ܢܫܐ. ܘܐܘܦ ܙܐ ܦܩܝܕܐ ܠܗ ܕܒܢܝܐ ܥܘܡܪܐ ܥܠ ܩܒܪܐ ܕܓܘܗ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܡܘܬܒܐ ܦܓܪܐ ܩܕܝܫܐ ܕܡܪܢ. ܡܠܟܬܐ ܚܫܠܗ ܠܐܘܪܫܠܡ، ܘܟܕ ܥܒܝܪܗ ܠܐܘܪܫܠܡ، ܦܝܫܠܗ ܡܩܘܒܠܬܐ ܒܟܠ ܐܝܩܪܐ ܐܝܟ ܡܠܟܬܐ ܕܐܬܪܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܘܫܪܐ ܠܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܡܠܟ̈ܐ. ܘܒܬܪ ܚܕܟܡܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܦܩܝܕ ܠܗ ܕܓܡܥܝ ܠܟܣܠܗ ܟܠܗ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܕܡܪ̈ܙܢܐ ܕܐܘܪܫܠܡ، ܘܓܡܝܥ ܠܗܘܢ ܠܟܣܠܗ ܐܝܟ 3000 ܓܒܪ̈ܐ، ܘܐܡܝܪܗ ܐܠܝܗܝ: ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ ܡܢ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܢܒܝ̈ܐ ܕܚܕ ܛܝܦܐ ܝܬܘܢ ܕܙܕܝܩ̈ܐ، ܘܦܝܫܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ ܡܘܚܒ̈ܐ ܒܐܠܗܐ ܕܓܘ ܫܡܝܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܟܠܝܗܝ ܛܝܦ̈ܐ. ܘܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܫܘܕܪܗ ܠܒܪܘܢܗ ܡܘܚܒܐ ܠܟܣܠܘܟܘܢ، ܐܝܢܐ ܐܚܬܘܢ ܠܐ ܒܣܡ ܠܗ ܠܘܟܘܢ ܕܒܝܗ ܦܪܩܝܬܘܢ ܘܥܠ ܩܝܣܐ ܬܠܝ ܠܘܟܘܢ. ܒܪܘܩܐ ܕܡܢ ܦܘܡܗ ܦܬܚ ܠܗ ܠܥܝܢ̈ܬܐ ܕܣܡܝܘܟܘܢ، ܘܐܚܬܘܢ ܓܘ ܦܬܗ ܪܩ ܠܘܟܘܢ. ܗܘ ܡܢܘܚܡ ܠܗ ܠܡܝ̈ܬܘܟܘܢ، ܘܐܚܬܘܢ ܥܒܕ ܠܘܟܘܢ ܓܘܢܗܟܪ ܠܡܘܬܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܓܒܡܘܢ ܠܝ ܡܢ ܓܘܘܟܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܝܠܝܦ̈ܐ ܘܝܕܥܢ̈ܐ ܕܢܡܘܣܐ، ܩܕ ܡܨܝ ܠܝܗܒܐ ܦܘܢܝܐ ܠܟܠ ܡܛܠܒܝ ܘܒܘܩܪܝ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܦܠܝܛ ܠܗܘܢ ܡܢ ܠܟܣܠܗ ܡܠܝ̈ܐ ܡܢ ܙܕܘܥܬܐ ܓܘܪܬܐ، ܘܓܘܒܝ ܠܗܘܢ 2000 ܓܢܬ̈ܐ ܡܢ ܟܠܝܗܝ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܘܡܬܘܬ̈ܐ ܕܡܪ̈ܙܢܐ ܕܝܗܘܕ. ܘܐܡܝܪܗ ܐܠܝܗܝ ܡܠܟܬܐ: ܒܥܝܢ ܕܡܕܥܝܬܘܢ ܠܝ ܒܘܬ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܩܕ ܠܐ ܩܒܠܝܬܘܢ ܬܗܪܐ ܕܡܘܬܐ ܣܪܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܡܓܘܒܝ ܠܗܘܢ ܐܚܟܝ 500 ܓܒܪ̈ܐ، ܘܐܡܝܪܗܘܢ ܐܠܗ: ܝܐ ܡܠܟܬܐ، ܐܚܟܝ ܐܢܐ ܝܠܝܦܐ ܝܢܐ ܒܘܫ ܡܢ ܟܠܝܗܝ ܒܢܡܘܣܐ ܘܢܒܝ̈ܐ. ܐܡܝܪܗ ܐܠܝܗܝ ܡܠܟܬܐ: ܝܐ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ، ܠܐ ܗܘܝܬܘܢ ܐܝܟ ܐܒܗܬܘܟܘܢ ܩܕܡܝ̈ܐ، ܕܐܡܝܪܗܘܢ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܟܕ ܐܚܬܘܢ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܢܡܘܣܐ ܘܢܒܝ̈ܐ ܕܟܐ ܣܗܕܝ ܥܠܘܗ، ܕܝܠܗ ܐܠܗܐ ܘܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܐܡܪܝ ܐܠܗ: ܝܐ ܡܠܟܬܐ، ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ ܡܘܕܝ ܟܐ ܒܥܝܬ، ܡܕܥ ܠܢ ܒܐܫܟܪܐ ܠܡܛܠܒܟܝ. ܐܡܪܗ ܐܠܝܗܝ ܡܠܟܬܐ: ܚܘܫܘܢ ܘܨܚܨܝܡܘܢ ܒܝܠܘܟܘܢ ܘܓܒܝܡܘܢ ܠܐܢܫ̈ܐ ܕܒܘܫ ܙܘܕܐ ܟܐ ܝܕܥܝ ܠܢܡܘܣܐ. ܘܐܢܝ ܦܠܝܛ ܠܗܘܢ ܡܢ ܠܟܣܠܗ ܡܠܝ̈ܐ ܡܢ ܙܕܘܥܬܐ. ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܢܗ ܕܫܡܗ ܝܗܘܐ ܝܗܘܕܐ ܐܡܪ ܐܠܝܗܝ: ܐܢܐ ܟܐ ܝܕܥܢ ܡܘܕܝ ܟܐ ܒܥܝܐ ܡܠܟܬܐ، ܒܛܥܝܐ ܝܠܗ ܒܬܪ ܩܝܣܐ ܕܨܠܝܒܐ ܕܥܠܗ ܦܝܫܠܗ ܬܠܝܐ ܝܫܘܥ. ܣܒܒ ܙܟܝ، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܩܫܝܫܐ ܕܫܡܥܘܢ ܒܒܝ، ܡܘܕܥܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܒܒܝ ܕܐܝܟܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܡܛܘܡܪܐ ܩܝܣܐ ܕܨܠܝܒܐ. ܘܒܒܝ ܡܘܕܥܐ ܝܗܘܐ ܐܠܝ ܕܠܐ ܐܡܪܢ ܗܠ ܕܐܬܐ ܙܒܢܐ ܕܨܚܨܝܬܐ ܕܥܠ ܨܠܝܒܐ، ܘܗܝܓܗ ܡܕܥܢ. ܘܟܕ ܐܢܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܗܘܘ ܒܝܠܝܗܝ، ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܣܪ̈ܒܙܐ ܘܐܡܝܪܗܘܢ ܐܠܝܗܝ: ܡܠܟܬܐ ܒܥܝܐ ܕܚܙܝܐ ܠܘܟܘܢ. ܘܟܕ ܚܙܐ ܠܗ ܡܠܟܬܐ ܕܠܐ ܝܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܠܫܪܪܐ، ܦܩܝܕ ܠܗ ܕܦܝܫܝ ܕܪܝܐ ܓܘ ܢܘܪܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܢܦܠ ܠܗܘܢ ܓܘ ܙܕܘܥܬܐ، ܘܕܒܩ ܠܗܘܢ ܒܐܝܕܐ ܕܝܗܘܕܐ، ܘܡܘܩܪܒ ܠܗܘܢ ܠܟܣ ܡܠܟܬܐ، ܘܐܡܝܪܗܘܢ ܐܠܗ: ܝܐ ܡܠܟܬܐ، ܐܗܐ ܓܒܪܐ ܝܠܗ ܢܒܝܐ ܘܙܕܝܩܐ، ܗܘ ܡܨܐ ܕܝܗܒܠ ܠܟܠ ܡܛܠܒܟܝ. ܡܠܟܬܐ ܦܩܝܕ ܠܗ ܕܟܠܝܗܝ ܦܝܫܝ ܫܪܝܐ، ܘܐܚܟܝ ܝܗܘܕܐ ܦܐܫ ܠܟܣܠܗ. ܐܡܪܗ ܐܠܗ ܡܠܟܬܐ: ܗܐ ܐܝܬ ܩܡܘܟ ܡܘܬܐ ܘܚܝ̈ܐ، ܘܐܝܢܝ ܕܒܥܝܬ ܓܒܝ ܠܘܟ. ܐܡܪ ܐܠܗ ܝܗܘܕܐ: ܗܘ ܕܡܫܟܚ ܠܚܡܐ ܓܘ ܚܪܒܝ، ܟܐ ܒܣܡܐ ܠܗ ܠܐܟܠܐ ܟܐܦ̈ܐ؟ ܐܡܪܗ ܐܠܗ ܡܠܟܬܐ: ܐܢ ܟܐ ܒܣܡܐ ܠܘܟ ܠܚܝܐ ܥܠ ܐܪܥܐ ܘܓܘ ܫܡܝܐ، ܡܚܙܝ ܠܝ ܐܝܟܐ ܛܘܫܝ ܠܘܟܘܢ ܠܩܝܣܐ ܕܨܠܝܒܐ. ܐܡܪ ܐܠܗ ܝܗܘܕܐ: ܒܗܘ ܙܒܢܐ ܐܚܢܢ ܨܒܝ̈ܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܡܢ ܐܝܟܐ ܡܨܢ ܕܝܕܥܢ؟ ܗܝܓܗ ܡܠܟܬܐ ܦܩܝܕ ܠܗ ܕܦܐܫ ܕܪܝܐ ܓܘ ܒܝܪܐ ܒܪܘܙܐ، ܘܠܐ ܦܐܫ ܝܗܒܐ ܡܐܟܘܠܬܐ ܘܠܐ ܡܝ̈ܐ. ܘܒܬܪ ܫܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܡܘܩܘܚ ܠܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܡܣܩܘܢ ܠܝ ܘܐܢܐ ܒܬ ܡܚܙܢ ܩܐ ܡܠܟܬܐ ܕܘܟܬܐ ܕܓܘܗ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܛܘܡܪܐ ܨܠܝܒܐ ܕܝܫܘܥ. ܘܟܕ ܡܘܣܩ ܠܗܘܢ ܡܢ ܓܘ ܒܝܪܐ، ܚܫ ܠܗ ܠܗܝ ܕܘܟܬܐ ܕܓܘܗ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܛܘܡܪܐ ܨܠܝܒܐ ܥܡ ܡܠܟܬܐ ܗܠܝܢܐ. ܬܡܐ ܒܪܟ ܠܗ ܘܡܨܘܠܐ ܠܗ. ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܪܓܘܕܐ ܓܘܪܐ ܒܗܝ ܕܘܟܬܐ، ܘܦܠܝܛ ܠܗ ܬܢܢܐ ܘܪܝܚܐ ܕܒܣܡܐ ܡܢ ܬܡܐ. ܘܟܕ ܚܙܐ ܠܗ ܝܗܘܕܐ ܠܐܗܐ، ܡܘܩܘܚ ܠܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܒܫܪܝܪܘܬܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܦܪܘܩܐ ܝܠܗ ܕܥܠܡܐ. ܘܫܩܠ ܠܗ ܢܪܐ ܘܫܘܪܐ ܠܗ ܒܚܦܪܐ، ܗܠ ܕܡܘܫܟܚ ܠܗܘܢ ܬܠܬܐ ܨܠܝܒ̈ܐ ܡܛܘܡܪ̈ܐ. ܘܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܡܠܟܬܐ ܗܠܝܢܐ ܦܘܫܛ ܠܗ ܐܝܕܬܗ ܠܫܡܝܐ ܘܫܘܒܚ ܠܗ ܠܐܠܗܐ. ܘܠܐ ܝܕܥ ܠܗܘܢ ܕܐܝܢܝ ܝܠܗ ܡܢܝܗܝ ܨܠܝܒܐ ܕܡܪܢ. ܘܒܨܦܪܐ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܡܥܒܘܪܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܬܡܐ ܚܕ ܥܠܝܡܐ ܡܝܬܐ. ܟܕ ܚܙܐ ܠܗ ܝܗܘܕܐ ܠܥܪܣܐ ܕܗܘ ܥܠܝܡܐ، ܚܕܐ ܠܗ ܪܒܐ ܘܐܡܝܪܗ ܩܐ ܡܠܟܬܐ: ܐܕܝܐ ܒܬ ܝܕܥܬ ܐܝܢܝ ܝܠܗ ܙܩܝܦܐ ܕܡܪܢ. ܡܘܟܠܐ ܠܗ ܠܗܝ ܥܪܣܐ ܘܡܘܬܒ ܠܗ ܬܪܝ ܨܠܝܒ̈ܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܥܠܗ ܘܠܐ ܚܝܐ ܠܗ ܗܘ ܡܝܬܐ. ܘܟܕ ܡܘܬܒ ܠܗ ܗܘ ܕܬܠܬܐ، ܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܚܝܐ ܠܗ ܗܘ ܡܝܬܐ ܘܩܝܡ ܠܗ. ܘܟܠܝܗܝ ܐܢܝ ܕܬܡܐ ܝܗܘܘ ܡܫܘܒܚ ܠܗܘܢ ܠܐܠܗܐ. ܡܠܟܬܐ ܗܠܝܢܐ ܒܟܠ ܙܗܝܪܘܬܐ ܢܛܪܗ ܠܨܠܝܒܐ ܘܩܪܡ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܡܟܘܣܝ ܠܗ ܒܕܗܒܐ ܘܒܟܐܦ̈ܐ ܛܝܡܢ̈ܐ ܘܡܘܬܒ ܠܗ ܓܘ ܣܢܕܘܩܐ ܕܣܐܡܐ. ܘܒܢܐ ܠܗ ܥܕܬܐ ܥܠ ܓܓܘܠܬܐ ܒܗܝ ܕܘܟܐ ܕܒܝܗ ܦܝܫ ܠܗ ܙܩܝܦܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܝܗܘܕܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܚܙܐ ܠܗ ܠܐܗܐ، ܩܘܒܠ ܠܗ ܠܡܥܡܘܕܝܬܐ ܘܗܘܐ ܠܗ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܐܘܪܫܠܡ، ܘܫܡܗ ܦܝܫ ܠܗ ܩܪܝܐ ܩܘܪܝܩܘܣ. ܗܝܓܗ ܡܠܟܬܐ ܗܠܝܢܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܠܛܥܝܐ ܐܘܦ ܒܬܪ ܕܐܢܝ ܒܙܡܪ̈ܐ ܕܒܝܗܝ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܒܘܙܡܪܐ ܡܪܢ ܥܠ ܩܝܣܐ. ܘܡܘܫܟܚܐ ܠܗ ܓܘ ܕܗܝ ܕܘܟܐ ܕܓܘܗ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܫܟܚܐ ܩܝܣܐ ܕܨܠܝܒܐ، ܘܒܪܟ ܠܗ ܥܠ ܒܪ̈ܟܟܘܗ ܠܐܪܥܐ ܘܢܫܩܐ ܗܘܐ ܠܐܢܝ ܒܙܡܪ̈ܐ. ܡܠܟܬܐ ܡܬܚܡܘܢܐ ܝܗܘܐ ܕܡܘܕܝ ܥܒܕܐ ܗܘܐ ܒܐܢܐ ܒܙܡܪ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܐܠܗܝܬܐ ܓܠܝܠܗ ܐܠܗ ܘܬܘܪܨ ܠܗ ܡܢܝܗܝ ܠܓܡܐ ܩܐ ܣܘܣܐ ܕܒܪܘܢܗ ܡܠܟܐ ܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ، ܩܕ ܗܘܐ ܙܝܢܐ ܛܫܝܐ ܓܘ ܟܠܝܗܝ ܩܪ̈ܒܐ ܕܥܡ ܒܥܠܕܒܒ̈ܐ. ܡܠܟܬܐ ܦܩܝܕ ܠܗ ܕܟܠ ܫܢܬܐ ܥܒܕܝ ܕܘܟܪܢܐ ܕܡܫܟܚܬܐ ܕܨܠܝܒܐ ܩܕܝܫܐ 13 ܡܝܪܚܐ ܕܐܝܠܘܠ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܩܝܣܐ ܕܨܠܝܒܐ ܩܕܝܫܐ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܫܟܚܐ ܒܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ، ܘܐܗܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܘܡܘܕܟܪܬܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܚܘܕܪܐ، ܗܦܟܬܐ ܕܡܘܬܒܐ، ܦܐܬܐ ܕܬܘ ܪܝܫ ܨܕܐ ܕܠܬ. ܘܐܗܐ ܩܝܣܐ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܡܛܘܡܪܐ ܬܚܘܬ ܐܪܥܐ 300 ܫܢ̈ܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܓܘ ܚܕܒܫܒܐ ܕܬܠܬܐ ܕܐܠܝܐ، ܡܕܪܫܐ ܕܨܠܘܬܐ ܕܠܠܝܐ. ܫܘܒܚܐ ܘܐܝܩܪܐ ܘܪܘܡܪܡܐ ܘܣܓܕܬܐ ܠܦܘܠܚܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܝܗܘܕܐ ܦܝܫܠܗ ܡܣܘܦܝܐ ܘܙܘܒܢܐ، ܘܒܝܗܘܕܐ ܦܝܫܠܗ ܡܘܫܟܚܐ ܨܠܝܒܐ. ܒܨܪܗ ܡܢܝܢܐ ܕ12 ܡܢ ܝܗܘܕܐ، ܘܝܗܘܕܐ ܗܘܐ ܠܗ ܐܦܣܩܘܦܐ ܘܡܫܚܕܢܐ. ܦܝܫܠܗ ܡܘܫܟܚܐ ܒܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ، ܩܕ ܡܒܛܠ ܠܫܒܬܐ ܒܒܗܪܐ ܕܨܠܝܒܐ. ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܛܘܡܪܐ 300 ܫܢ̈ܐ ܒܛܘܦܣܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ ܕܛܫܝܬܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܫܡܝܐ ܘܙܪܩ ܠܗ ܓܘ ܥܡܕܐ، ܘܒܛܘܦܣܐ ܕ30 ܫܢ̈ܐ ܕܚܝܐ ܠܗ ܥܠ ܐܪܥܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܚܕܟܡܐ ܒܩܘܪܐ ܝܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܪܡܙܐ ܘܛܘܦܣܐ ܕܐܕܝܘܡ ܟܐ ܡܠܚ ܠܢܘܪܐ ܘܡܗܘܡܢ̈ܐ ܟܐ ܫܒܪܝ ܡܢ ܪܫ ܢܘܪܐ. ܡܠܝܬܐ ܕܢܘܪܐ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܠܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܚܕ، ܐܝܡܢ ܕܡܠܟܬܐ ܦܠܝܛ ܠܗ ܡܢ ܪܗܘܡܐ ܠܐܙܠܐ ܠܐܘܪܫܠܡ، ܥܠ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܘܒܪܫ ܪ̈ܘܡܝܬܐ ܡܬܘܝܐ ܝܠܗ ܢܛܘܪ̈ܐ ܠܢܛܪܐ ܠܐܘܪܚܐ ܩܡ ܡܠܟܬܐ ܘܣܪ̈ܒܙܐ ܡܢ ܣܠܒܢ̈ܐ ܘܩܛܥܢ̈ܐ ܘܩܛܠܢ̈ܐ ܕܓܘ ܐܘܪ̈ܚܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܨܠܝܒܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܫܟܚܐ، ܡܠܟܬܐ ܒܦܩܕܐ ܝܠܗ ܩܐ ܚܕ ܡܢ ܣܪ̈ܒܙܐ ܕܦܠܛ ܘܡܡܛܐ ܠܫܚܕܐ ܠܪܗܘܡܐ ܩܐ ܡܠܟܐ ܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ ܒܘܬ ܡܫܟܚܬܐ ܕܩܝܣܐ ܕܨܠܝܒܐ. ܗܘ ܣܪܒܙ ܒܦܠܛܐ ܝܠܗ ܘܒܐܝܕܗ ܫܪܓܐ ܕܢܘܪܐ، ܘܠܟܠ ܕܘܟܐ ܕܢܛܪܬܐ ܕܣܪ̈ܒܙܐ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܫܚܕܐ، ܘܡܢ ܬܡܐ ܦܠܛܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܪܒܙ ܐܚܪܢܐ، ܡܡܛܘܝܐ ܫܚܕܐ، ܗܠ ܕܡܛܝܐ ܝܠܗ ܫܚܕܐ ܕܡܫܟܚܬܐ ܕܨܠܝܒܐ ܩܐ ܡܠܟܐ ܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܓܘ ܕܘܪܬܐ ܕܛܥܠܝܬ̈ܐ ܕܐܘܠܡܦܝܟ، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܚܕ ܡܢ ܛܥܠܢ̈ܐ ܟܐ ܫܩܠ ܠܫܪܓܐ ܕܢܘܪܐ ܘܪܚܛ ܒܝܗ، ܡܡܛܐ ܠܗ ܩܐ ܚܕ ܛܥܠܢܐ ܐܚܪܢܐ، ܗܠ ܕܗܝ ܫܪܓܐ ܟܐ ܡܛܝܐ ܠܗܘ ܡܕܝܢܬܐ ܝܢ ܐܬܪܐ ܕܬܡܐ ܩܘܘܡܐ ܝܢܐ ܛܥܠܝܬ̈ܐ ܕܐܘܠܡܦܝܟ. ܐܝܢܐ ܐܬܚ ܚܙܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܘܪܡܙܐ ܕܐܕܝܘܡ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܟܐ ܡܠܝ ܠܢܘܪܐ ܘܟܐ ܫܒܪܝ ܡܪܝܫܗ. ܠܐܟܐ ܢܘܪܐ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܠܢܘܪܐ ܕܓܗܢܐ. ܫܒܪܬܐ ܡܪܫ ܢܘܪܐ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܠܐܢܝ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܕܡܚܝ ܓܘܣܐ ܒܨܠܝܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܗܡܢܝ ܕܝܠܗ ܦܘܪܩܢܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܩܬܝܗܝ ܓܫܪܐ، ܡܥܠܗ ܒܬ ܥܒܪܝ ܡܥܠ ܢܘܪܐ ܕܓܗܢܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܘܪ̈ܟܬܐ ܘܨܠܘ̈ܬܐ ܕܐܗܐ ܨܠܝܒܐ ܩܕܝܫܐ ܫܪܝ ܓܘ ܒܬܘ̈ܬܐ ܕܟܠܘܟܘܢ، ܚܡܝ ܠܘܟܘܢ، ܢܛܪܝ ܠܘܟܘܢ، ܡܪܚܩܝ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܪܥܐ ܨܘܢܐ ܕܐܕܝܘܡ ܫܪܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܠܗ ܒܪܝܬܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܗܐ ܨܠܝܒܐ، ܐܢܝ ܕܡܪ̈ܥܐ ܝܢܐ ܦܝܫܝ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܘܐܢܝ ܕܡܘܢܝܚ̈ܐ ܝܢܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܫܘܪܐ ܙܪܒܢܐ، ܦܨܝ ܠܗܘܢ ܡܢ ܡܘܬܐ ܕܓܗܢܐ. ܐܝܢ ܘܐܡܝܢ.